Indinde haaneena'o. Adwe ginee dambitinoo hanaachoo Tophiyee ikkittinoona diccooch qiicce beet showaashoona wochinoon daakkee beete getoona Ifederi prezidaanteenoo Taayye Atsqe Sillaase biriitone. Tophiyee Mekkelaakeye Saraawitoo aabiti kaattoochinoona waammi showoon showee sheexoon kochii wochooch hakkiim hinnoona qannitoo tunoon ginee giidee kiccee Etaamaajor Shum Fiild Maarshaal Birhaanu Juulaa biriitone. Kafi guudo Waachi katamoocha diiddaaroona kocee bakkee shiijooch giti gurmaasheena'o daachechoo tuneebee boono womoon arichiitete. Kafi taateenoo Adwe ginoo baa boo halleet kiinoo hanaachi Tophiyee ikkittinooch bi heenoo getoo tunoon Kafi qocee mikiree kechi naayinoo guujeraanoo Asefa Alemaayehu biriitoneem na'o hanaachi chiinoo eecheet haaneena'ooche indindeena'o. Diggo waama, diggoona beetote, oogeet Kafi Televizhiine dabbechina'ot. Dabbeetoo mooyish beeto Kafi Televizhiine qocoocheene. Saato bedaa haanooch aagidatoon haanoona yaaboona Belachew Belay, tookkiyaa goon gaddem taane, gallam yaagootina'o. And sheqqoona noo beegem haaneena'o anno beshammona. Adwe ginoo dambitinoo hanaachoo Tophiyee ikkittinoona diccooch qiicce beet showaasheena'o wochinoo bekkee beete getoona Ifederi prezidaanteenoo Taayye Atsqe Sillaase biriitone. 129nne Adwe ginee dambitinee baaroo Adwe shalligichee maashuroocha barbare qannoona oogete. Haanoo Tophiyee haanee gaacoochone, Anteneh Fiqad dabbe mommon giddem moone. Baarooch daneet Ifederi prezidaanteenoo Taayye Atsqe Sillaase boo beshiit wochoona baaroo Afrikee showaashoona ubbe aa'i macceena'ooch shaahaaniyoo tunetona, maccheena'oochi poletikee iiqqoon bekkiitone iitoneem. Adwe ginee dambitinoo Afrikeechina'oona ubbe aa'i maccooch gubbich shalligoona ginee dambitinoon bekkiito, maacci showeena'o hajjeech ashuure oogittinoon wochinoon bekkiito tunoon biriitoneem. Ebi ginee dambitinoo Tophiyee biherawee anaamittinoon bekkiito beshoonotta macceena'oochi kupphe qoodiyoona poletikee iiqqoon qachiitoo tunoon prezidaanteenoo arichiitoneem. Adwe kiinoo kupphe ariyee giidoona shalligee dambitinoone iitoneem. Adwe ginee dambitinoo hanaachoo Tophiyee dambitinoona diccooch qiicce beet bushiisheena'ona bekketoommooch beet giidoo tunoon biriit prezidaanteenoo, yaachoo bi bushiisheena'ona neexiyaa geemmone getoona shalligichiitoneem. Ebi ginee dambitinoo biyee besha'i bareena'ooch beet oogittinoon boono bekkiitoo tunoon biriyoona, ebiyo Tophiyeechoo tune shalligoo Adwe aafo tunebaa andoo beetone iitoneem. Tophiyeechoo tunoo beshoon keyi bi bekkemmooch Adwe ginee dambitinoo ooge doyoon immito tunoon gettitoneem. Tophiyee diccoona dambitinooch qiicce beet anaamina'o gorgoroona hallee beetoo tunoonoo prezidaanteenoo boo wochoona arichiitoneem. Tophiyee girittinooche keyooch bi gaddaa beet qiiccoon daachechoo tuniyooch, Tophiyeechi oogittinoon dambiyoo ubbichi wullittinoo tunoo qaawimmo tunoonoo tiijiitoneem. Shiijeroo maroona, ariyoona, shuunoona kupphoona Adwe ginee dambitinoon wochinoon bi bekkemmoochoo ceeggoon beshiitoneem. Baaroo aa'i macceena'oochi ginee dambitinoo immiyaabee qaaroona ubbe Tophiyooch barbare kitaamiteena'ooch baareete. Shaahee haanoona Tophiyee Mekkelaakeye Saraawitoo aabiti kaattoochinoona waammi showee sheexoon kochii wochooch hakkiimmi hinnoona qannitoo tunoone ginee giidee kiccee Etaamaajor Shum Fiild Maarshaal Birhaanu Juulaa biriitone. 129nne Adwe ginee dambitinee baaroo Adwe aa'i macceena'oochi dambitinoo immi shimboona Adwe shalligichee xaa'oocha barbare hinnoona baareete. Tophiyee haanee gaacoo kichit qihoon Betelhem Imir dabbi mommon giddemmane. ዛሬ 129ኛው ዓመት ላይ ደርሰናል። Fiild Maarshaal Birhaanu Juuli 129nne kaallich Adwe anaami dambitinee baarooch danee boo beshiit wochoona, Adwe anaami dambitinee baarooche noo doyemmo Tophiyee gaachittinooch neexoo tunoon gettitoneem. Adwe dambitinooche oogittinoon danee Tophiyee Mekkelaakeye Saraawitoo waammi miixeena'on wushoo hakkiimmi iiqqooch daneheete iitoneem. Yichoo hanaachoo waammooch Tophiyee teena'on beshoona bi oogittinoon yeshoona dabbeem showee bittinoon ubbiyoona digenoo qaawihe iitoneem. Fiild Maarshaal Birhaanu Juuli daakkoona Adwe shiijereena'o hee Adwe baaroona geecoo baach tuniyaanoon noo niheena'oochi wottiyaache getoona dambitinee mulloona showee dambitinoona diggittinoon dabbiyoo qaawihe iitoneem. Mekkelaakeye Saraawitoo bi ikkittinoona kupphoo bi showee shuunee hinnoo hoogetoona giiniyaanaamo bi tunoonoo xiishiitoneem. Noo qannaa beeto noo showee toommooch tiimmi maacci showee sheexeena'on wochooyich iitoneem. Ebichoo ayeree hayiloo, baahiree hayiloo, baatoona koyechoona saayiberee hayiloon ubbe kaattoona waammi eettoon kochii wochoo baach tuniyaanoon ciinoona bi shateemmooch tuniimmi qechoonoone getoona biriitoneem. ጠላት እንዳይከጅለን ለማድረግ በሚያስችል ቁመና የገነባንና እየገነባን ያለ መሆኑን ስገልጽላችሁ በታላቅ ኩራት ነው። Ogeet Kafi Televizhiine dabbechinawot, ando hano dabbine beto, ando Adiwe hanoche keyanone. Kafi taateno Adiwe ginoba bo hallit kiino hanacho Tophiye ikkitinoch bi heno ogeto tunon Kafi qoce mikire gachi nayo gujjerano Asefa Lemay biriitone. Bi gettito 125 Adiwe baro Bongi katamocha qecinona bi baret gorochi. Dawushona wat machi ettoichi showe ikkitinon beshiyay mache getona. Oge kiino shunetino tunon gettet Kafi qoce gujjerano gine goroch shohon dachiyona gine dambitinoch bo qodon kachitino tunon biriitone. Adi etton Bahre Nagash gette beton Qay Bahiron beshe Xaaliyaano waa Amaasene shoon yechiye. Aroche waa Mareb beddiye. Aroche waa Mareb beddiye. Mareb aaco beddi bi tiimmona, illa gino ettiyanone, shoono yijji beetone, ecocho mono buke beetone. Amo taach gaaba getochi Kafi taatenochi. Ankobere protokole shuumon phaphaason deejjiyone. Ittona taanna, itto niho gibi aaco okko kemehe, ta niho gibi aaco acho kemehe. Ittona ta nihona dhibonone. Itto gibinona ta gibinona ikkone. Itto kittino ittone, ta kittino taane. And nooch no guttichona gonde etto waate. Waa beeto Xaaliyaanone, naccoone. No showoona naccoona guudoona qoodetone. Itto gubbena aa'i Abbaayo, Blue Nile, aa'i Abbaayoche Turkaane hayiqo Urdof wobbeddaayina Ingilizo beete. Deshawa inana Sidaamo showoon yechi'i Booranon yechi'i Ingilizo beete. Hachena Xaaliyaanona Ingilizona Faransaayona gubba guudi yechite. Dambino Xaaliyaano yechite. Ta wora ilokkin daabettaane. Shaaci ta asho shaaceemmoch ta dego tiye. Itto gino deejjiyaahote. Itto Abbayina, aa'i Abbayina Urdofe hayiqo, Turkaane hayiqo daggo beet gizaaton quyebotiye. Gubba taan nacco kocheemmone, bi koyebe gizo ba itto aro koyebo ta wottoemmo taane. Ii bo geta Kafe taateeno, Dadde Guuch Maaroochichi, woyim Dege Guuch Maarooch gette beet boolliya maareenona. 120 caane muttoona shiippoonon daachihone. Amoocha gati gada gini asholla maaho shaaqiye muttoona shiippoona gaawe kuphihe. 120 caanoon na 100 aache bariyoon daachihone. Amone bariyo sha'ehe woho sha'iyaache. Emin gashe raammi Gibi aacooch, bo bechimmona shawe waati andimeni protokole Ankobere shuumenooch immi inana wotte waahone. Dadde Guch Maaroch geta jekke beno, Degge Guch Maaroch getana, taato deggitone geta shigone. Immona bo okkammiyone, Kafe taateeno baariya acona Urdof hayiqoono daggo bee showoon gini anaamon geddi inana quyi beehone. Dakkona Ingilize taate kereenon deejjona Andiraacha kindi Kaf taateenon dachona Minilik tommoch ginon qechoch bi qaawtaana, Kaf taateeno kashi wochon imona hanach showechi kitinon quye yagiyemoch oge heenon kechitino tunono kiini areechinona Kafi qoce mikire gachi gujjirano Asefa Lemay gettone. Hanon qanna shakkito noosh nayo Fitsum Tashomna. Buganda gette bee showo beet Ingilize tookkaayo qontsilo wocho deejji. Deejji inana Bonga deejji. Ta Andiraacha bo beetu warooba Bonga waa mucce Andiraacha ammi. Andiraacha manna, Andiraacha beetekiristiyaan, and beetekiristiyaan baare kedho shuuneeto, Madaalalem shuuneet xaawoch, manna Andiraachi getena taate gafo, balshiche kechecho beetone. Arochi deewi geta beegge. Itto wudde beete mengistechottone. Kuphottone. Gaannechottone. Acho giixe beetone. Dangechi gasho giixe beetone. Bunoo ofiyoo ubba giixxee beetone. Itto gaannachottone. Miniliki adiyo ittooche wotte waa itton koyi itto shoon tiichemmone boggemmone. Ta ginoo imiye gedina, gibiyaaco bedda kepphe boon gubbaa koyi itto geta wotte bone. Iibaana ne naccoo neene. Ta aa'o taane, Minilik aa'one. Ta nihoona bi nihoona giyoo noone, ikkoo noone, xiboo noone, daachoo noone. Neenna taanna xibiyaachoone, ne naccoo neene. Ne asho niyani, ta xibootoon neene. Ne asho neene. Neechon qayye. Minilik waa ta koyemmo noona, biinna tookki gawemmo taane. Gawe ta showoon kichiye ta taattino beemmo taane. Bi mawi'i giide'i, nagaroo shattii ta dhuqqi biimmo noona, taanoon amo gedaache, ta hizbunoon amo gedaache, tookki beeyemmo noone. Ne geddemmo aalloone inana, ebina wochiyoone, wochi inana boksho boon quyee beeta Minilik wottee baahone. Ebichana, adiye ettooch Kafecho gubba woyemmi. Ingilizoo Xaaliyaanooch degiye Itophiyan kochemmone geta gabeeti gubba waa beeti ginoon quyebone geta Minilikinna indeeme taatootune'i. Minilikiyo ta Shawi taateenone arooba gubbi Itophiya taatoo botune'i. Kafiyoo shawi Kafi taatoone guttootune'i inana mashaame getena showo quye botone. Ande bichi taachikke iisho beete. Debubi Mi'iraabooch and mi'iraab qaxanaa gettee beeti Aduwa kedoochana Gaaki Sharooch footoo qaawi amoocha geta dipilomaasine bo shuuneeto gubba woyim ginoon huwaala qer dejen xoor gubbi ginoon quyee beetinone bo. Ebichana Kafecho goodee bito Minilik shattiti moyoo indoone Ingilizoo koccitone. Kafi taateena'o koccitone boyito gaata aadina'o shannafaachone gubbaa itto tiito gaata showo shajeeshone bo qajeeshinone. Ne oogichiye neen ane mooyo amone get adi koyooba koyoon yammari boteene bito ta koyaachi. Ne kedoon Yeeri koye gubbich Jermanoo boonoshin kochitone. Ne kedoon Yeeri koye, ookkena ta koyaachi. Ta manoo kedoon koyaachi, ta showoon koyaachi. Ta showoon aabichiye ta kochemmo? And iibboone ne waatine wotte hambiye hini boogommoochaa getiga gubba tiye koye bi geti gubba aafammiti meleeki Shawi ginoo dakkamiiyemmone quye daamiye tana bi showoo bi gizaatoon shiniich Keeniye showooch Ingilizi showooch shakkii bota getena bi gizaato Debubi Sudaane dimbarooch daammi kibi shaacon kichi wotte'i waa'i bo geta amayone. Boongana awaajii faranjo noon dachii beetone. Kafecho acho dachiyaa hinniye aa'o gonde gonde'i gondiyaanone. Aa'o aa'one, no aa'one, naccoo naccoone, naccoo no kemeemmone inana baatoo machiyaa noonoo Kafi gizaatoo beshiyaa hinniye. Kafi gizaatoshe bi kechimmo bi baatoo machiyeeteene beshiyemmo inana awaajito ne gette. Bari hanooche noo kechemmona paartii koceenawon kupphiyoona taatoo kotiti ume gaboon shuunoo cheechiyoona maccee gaachitoon xiishooch shuuno qaawimmo tunoon Waachi katame qeeje Bilxiginne Paartii gatte korekeexo arichita. Korekeexo xuggoona qaxanee koceenawon manjayoona maccoo katinoochaa barbaree gaacenawon bi daneemme hinnoon halli bi beemo getteete, Bruktaawit Birhaan daakkoonechita. Waachi katame qeeje Bilxiginne Paartii gatte kore kechi wulleno doono Tekil Taaddis kettitoommon katamo shaadde taato waato hach maccee gaachittinoon xiishooch koonjoo immi shuune beetottinoon biriitone. Katamooch maccoon iibaariyoona yabeechina'ochi kocoon taachoona bari baree gooreena'on waanjoona ikonomi iibaariyoona poletike gattoona meeti daachoo koberetottinoon malletetone. Macco xuggoono tinaba qaxenoona waanjoona bare bare gaacenawon boono danemmo shuunee beete itone. Paartii koceenawon kupphiyoona dambe kindi beeti strateejin taatoona yaboona maccee gaachittinoon xiishooch koonjoo ima shuunee beetottinoon xiishitone. Showee daqqoona kotteti koriderii ume shuunoo Waachi katame qeejooch paartii inisheetiivoon shuunoo cheechooch gooroona shuunoon kottitina'o tunoon doono Tekil tiijitone. Ciiroochonoo ebi shuunoon dabboona maccee echoon wochii beetina'o tunoon gettichii wochoo daaniyaan echina'on wochooch maccoon iibaariyoona shuunee beeto tunoon malletetone. Cilaqii huwanoo bashemuna Kafi gudoo Waachi katamoocha diddaaroona koce baakke shijooch giit gurmaasheena'o daachecho tunebe boono womon arichiteete. Katame qeeje goye korekeexo bi qoodoona katame goye gattoon daachecho tuniyooch qaawim degoona dabboonoon geddaa beeteete, Taamiraat Hayil daakkeeshe qonechite. Showe daqqoona maayi bushaarittino xiishiyooch yamo yeshaa meeti qiicceena'o giitoommoch daneheete. Besheqqino wotta andi goorooch daakki waat beemi aaxxoon kettiyooch koonjo ima gawaate beet shuuneena'o daggooche ceeni madee shuunoo ikkoona indoonane. Ebiyecheet yamo toocooch bi shaggemmoona gurmaasheena'o shuunee quyooche keyoona shuunee hallechina'o boono tunemmoch Waachi katame qeejo koonjo immi shuuneetoommoch danehe. Eb katamooch baakke shijoona koceeqqi shuunooch giit diddaareena'o daggooche tookki diccoon immi baakke shijee diddaaro ikko tunemmona eb shuune shuuraaroona daachecho tunebe boono womon Kaf Televizhinoona tookki yagoon geddit diddaare kicech gurmaasho Geetaachew Alem biriite. Hini kaqimmi nooreena'o boono showaa beetoona bek gubire kampaani cheeni. Boono daachoo gaawatone. Gaawuchi yeshi gaata, gaawuchi shuuna gaatache, boono daachoo gaawatone. Ini ikka qemmi baakke nooro muleeta no deebaabe gaata illa diiddaaro nani. Diiddaaro nani. Tookki dicone yemmi diiddaarone. Andana asta ikke doni ta beeto. Hana achi taranyo taane geton. Uucha naayone, gutta maachena ana keejja anaamona. Ne beeto, hana achi taranyo ta tuno qoodochiye. Hinich ta beeto, illa inin nomo diiddaaron no shuunato. Nooch diiddaaroch amo beete, noochi mattadaadarechi dambo beete no qaale gubaa'eo woyinim yihe qulloono yito beete, ebina farami aniye no giya beeto, cikki anto none, no dukka aniye, no heeyon no ana beeto, aro diiddaarechi wullo kicacho taane, ta tookki an dabbi ana, ta dabbiya ta ciinna beeto, wotta diiddaarechi kicacho taane ana, shuunoche ta wotta gubbi kuxaat kaatto allone. Indo wodda shuunon shuuna beeto taane, areno hona chiniche bona leto desh wotta, bara shuunon no shuuna be shuuno beete desh, goye xaa'on indo no shuuna be shuuno beete, illa keejja awudda hinich no heeyena, goro baakkana yaani, ebish hanach yaach illa, ebi saatoche wotta taranyoch imiresh takeche wotton. Keeresh kashottonone, tahammemmo deshi wotta, taani wotta yaach desh quya beet shuuno beete, ebinannino shuuna no quya beeto, gaawati shuunone. Ebi shuune shuuraaroche danet daachenona, goye xaa'on kemona, barbare umye shuunenon gawaati beet no boono tunono gurmaasho Geetaachoo Alem malletete. Ebiche no danato, ande kontratona shawo kemaqana, iton ando bin masinon amon shuunenon an ando zigijitoche no nato ande biche no danat moyno, hiniche no ramatane no dufanone. Ande bi shawon gautno maye itno quyabe, ebaron daammana gedda ande shuunon no shuuna beeto. Maayo no gocha beeto, ebi kadachona shawono kematon. Andi shona no kici no qoppha beet mo beete. Ebina halla gubbich hin ba ikka qemmi baakke nooron. Halla incubatoro kemaresh, manne maqqena ebaron taato no degata, degge mono no gibano geddo. Halla incubatoro kemaresh, gamchire shuunenone iqqane no shalligi beeto, gawa daacho no, no dana beeto nichena. Waachi katame qeejje goye koore kexooch gaare gijje shiijje qoppechino tunet doono Yohaannis Kabbad bo qoodona, ebi diiddaarenawchi shuune shuuraaro kaamemmoch boono koore kexo barbare dega dabbenawon geddi beeto bi tunono digenitone. Ini diiddaarona qoce shuuna beetino uuchenone, tookki diccona beeti diiddaare shimbonane boono shuunato yaw noochi dega dabbo, ini ikka qemmi noore baakke dicho ikka magashunon. Yaw ikka qemmi noora baakke dicho boono woyehoch qidme zigijito qaawe kechi axxabaabaqo, boono qeey xaa'onana barbarase aqqo boono shiixachoch qidme zigijito noochi baakke noora womo shiichi ana kechitomoch tukurato na maato, no qannito gubbi shiichina manno waa beegata noona tookkino daawale yeete, yaw maabare yaabacho kekono daammina, yaw kaampaani daawale beena, biite noocho daawale biite shiichi qana mannon kindiyon areli kona baakkono deebgata andi kindit baakko yaw sukkarona baccenani aacona buucho, boonoch kitittilo ampulo amummone, boono aaco boonochita amummone ton, muyawi digaafon qemona heyano no dagaggafeon, maabarono ogiyano kupphi beeto, xumona tookkatano boono qeyehoch beddaynane boonoshich tukurato ma aqxaaco mano shuuni beeto, boonoch tookkataka yaw baakkeno shaasha shirta digre gaamu boono qaawit tunat qoodoch, ame saatoche kasalo giyo, ame saatoche ampulo atte, ame saatoche bita yeton, milikkito boono yammargata aqqo giito tunon, bekki beeto bi tunat qoodoch kasalo daakkiyoch, ampulo daakkiyoch, wotta boono qoshona mi zaraggaitno boono tunagata, gaame haylo beshito tunoch, wotta ando gaame haylo boono qannase onana, baakkeno oogich ishimittaqemo bedday ooga kabbade xinqaaqo bagabe tunat qoodoch ebara xinqaaqo no immona boono kemmemmo beddayna, gedona biye womo shiichi amone no kitittilo gedde beetona barbara aqqeno giyachoch, barbara acara moyno acofutachoch eboshine boonoshin degganoch maabareno Waach katamo beetino shabaatteno beetet ebosh daggooche hanach tookki dicone beeti maabarone gudda ano ciinnato. Ogeetino dabbechinawo Kafi Televizhiine kocooche saato beddaychano giddataane no damba qacha tushi dabbit no shayt. Hanon yabona belacho belay tookka yagit echet no qannay no dabbemmi nawne. Gallam yagot nawa.